Mbei doho ta ake, saji uma ama ndede, ira, ira e. Woe, pisi jani nahu rau doho sato'i. Aina ruku re, ruku na kana kana, peso uma, nema ono. Nah, sato'i, sato'i. Iyo ra ma ono, ira e. Pede ruku kai ku ana tonggi tau e. Pili tau, kurang ajar nggomi ke. Caru jani ese wawo nggomi e, ira e. Ira, caru kama ni. Aina ruku, aina ruku, mama au pede re. Iyo, iyo, ira e. Ira, ira, nema bu. Cesa ke, peso, peso. Oe, lenga mu ngau re. Oe, nahu ma doho ke, lao ta be, nahu ma doho. Nahu ma kawento ina ma caru doho ke, ira e. Satu, dua, tiga. Ina, ina, ira e, ira wento nahu ana e, anca kawento nahu e, ne'e ra jantungan nahu ke. Ntar ja nono nahu e, ntar ja nono kana ke oi mbusi, ira e, ira e nikmat e, ina made oi padam pai oi na cekla distri e, ira e, nahu ma lao, ntau ja ra dou ntau uma. Ira, ira. Ciluk ba, ciluk ba. Mada weli, weli uta. Uta ma be na, uta ede ta, mana ena. Ma be, ma be ana, ma be na, pili, pili. Ina ma ede ta ama, pe ana, nahu ma weha wo ana, ngena samporo, iyo ta. Ma be ana, ma be na, ma ake? Iyo ta ama, ma ede na ake, ungo mike, ngena, ngena, ngena. Ake. Weha, weha awa. Iyo ta ama, iyo ra. Satu, dua. Lo ama, lo ama, lo ama. Lo ama, ina Tuhan sama ta. Lo ama. Ina lo ama, ira, ira. Tiga ama, tiga ama, weha awa na. Ira, ira, makasih ta ama, makasih. Ada. Oe, oe, tupu na ngemo ke. Wih, hahaha, dadah. Oe, ringa ja cerita nahu e, nahu e na'e sarumbu, ntu fitnes, pala wati ra ma ca'u kita nahu e, ataupun na'e sarumbu nahu re, na'e dinca, na'e lawili ku ira e, ti ra ja ma ne'e nahu e. Oe, cina, lao lam ta be nggomi re? Iyo, mada ma ndu lao kondanga mai ta salimo, salimo. Iyo, neri ja to aja ta nahu ke. Iyo, mada ma lao mbali wa'u e, wara lao kai romo ke. Iyo, lao nari-nari ya, nggomi e kahaba ja si. Oh, pakuran home na, peso, peso, dong, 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 ca'u kai ca'u ku. Peso, tapi bener. Alai ora na ono nda mampu si, com kau da ca'u bagi-bagi, kau nono, ina kurang ajar. Nahu ka sangadi ede wara nifi ku angka, nahu tunti wa'u. 1, 2, 3, 4, 5, nifi ru'u totoge ke, buntu na'e mosa, de wara sanggini, 6. 6 wiri ndato'i ya. Saya, iya, iya. Angko, iya, iya, pili tuta e, ina tembo. Iya, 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 la, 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 dema bola, dema bola, la. Iya, ira. Laina nggomi mpanga uta nahu re ha, uta nahu sagompo na'e ya. Laina mada, mada ti bade au-au. Aina cowa nggomi re, aina kamidi weki ya, toke mbea re. Iyo laina mada, apa mada ti bade au. Aina tele ha, nahu re eda ku re. Ih, nahu ta ese nggomi ta awa, ha, ha, ha. Nah, ente na ma bune dou ma buro, mau kasi ja ade ku e, ha, ha, ha. Kasi ade ku ma bune. De, celu, celu ium, celu ium. Ira wara ja oi sampu e, lao nahu wara rasun tika gaga ke. Iyo, mada rau ni wara rasun tika nahu, na pake nggahi aja. Iyo, na pake nggahi batu mena. Iyo, iyo. Wes, saja na wara kani kun tika e, wara gaga sarumbu ku wara ndewo, wara sara lalon iya e. Ya, peso-peso nahu lampa ulu sato'i. Iyo ta aba, iyo ta aba ta lampa ulu. Nahu, ngena, ngena na, ngena na. Lampa kereta di mena. Iyo, ngena mena sa'e. Ina ngeri ka lampa nggomi e. Nahu ulu si, nahu ulu, nahu ulu, nahu ulu. Iyo ta ama, nahu ulu, mana na ma kento aja. Iya, rai.